का आईपीएल को मैच चाल रह्यो कई? हाँ, चाल रह्यो। थारे के काम, तू तो रोटा करके ना, सोफा पे ने का बेठी है? भूख लागी री मने तो ना। भूख लागी री, पर मु भी आईपीएल मैच देखूंगा के। मने भी शौक है आईपीएल को मैच देखवा को। आज कौन कौन को मैच है? आज तो मैच है दिल्ली और राजस्थान को। दिल्ली ने राजस्थान को, दोई को मैच है। अच्छा, तो थाकी फेवरेट टीम कसी है आज? मैं तो राजस्थान रॉयल्स, राजस्थान रॉयल्स से सपोर्ट करूँ, मैं तो राजस्थान रॉयल्स से। अच्छा, ती राजस्थान ने करोगा, तो मु करूँगा दिल्ली है, दिल्ली सपोर्ट करूँगा मु। थारी माँ को घंटो थारी, रोटा करे नी, मैच बाद में देख लीजे। रोटा नी करूँ मु तो, ये वर का बढ़िया भी साग पड़ी ने रोटा बढ़िया ने वो वगड़े का भी आज का खाई लीजो ना नी कि अबार। मु तो मु ही मैच देखूँ, भले कई भी जाओ। थारी माँ को भोजो थाई, समझ में नी रह्यो थारे, हैं? समझ में नी रह्यो। बहन की लोड़ी, डब डब कर। लाता की मेलो ही तेल नी बेड़ा, मार लाता की मेल नी बड़वा थारी, बहन की लवड़ी। कई, कई की रा मने, बहन की लोड़ी? ए लंडका, थारी माँ चोद दूँ मु, ज्यादा बोलियो नी, दांत तोड़ दूँ मु, मने गारा मत दे। छानो मानो मैच देख लीजे। इधर तू कना के जागा बाहर, कई मने देखवा दे छानो मानो। तू ज्यादा मत बोल, नी थार तेल काड दूंगा मु। ए तू मन तेल में, तू कई काडेगा मार तेल, मु तो तेल में तई दूंगा। ये यहाँ पर मैच में शानदार, यहाँ पर राजस्थान रॉयल्स का यहाँ पर शानदार छक्का, बाउंड्री के पास यहाँ पर बैट्समैन के तोते उड़ते हुए।